Wie de Jesus am Hohepriester sein Haus waar, han die Soldate aangefang se ferspotte un se ferschlaan. Die han em Jesus sein Aue zugebunn un han aangefang se frohe: „Rot mol jetz, wer dich ferschlaan hat.“ Wie de Moind komm is, han die Schefe fon de Priester en Fersammlung gemacht un han iwer Jesus gesproch. Do is de Hohepriester bei de Jesus hingang un saad iwer em: „Wenn du de Christus bist, saa das uns.“ Un Jesus hat geantwort: „Wenn ich der das saan, dust du das meer doch net glaawe. Un wenn ich der was frohe, dust du das meer doch net antworte. Awer fon jetz aan fort will de Sohn fom Mann sich am allmechtiche Herrgott sein recht Seit setze.“ Un do han se all gesaad: „Dann bist du doch em Herrgott sein Sohn.“ Un Jesus hat geantwort: „Deer saad richtich.“ Do hat de Hohepriester gesaad: „Meer breiche keen Zeie meh han. Meer han das fon dem sein eichne Maul geheerd.“ Do sin die ganze Leit, wo dart waare, uffgestieh un han de Jesus bei de Pilatus genomm.